Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Bishi manu pra khushi pai na sa manu ekta, manu bishi ke inspire kura manu ekta. Aji mohan logore, eki logore, mohan family members khan logore ekta bhal time pongja karne khushi pai ase. Tai introduce kuri di ase, Awang Poor Man, hoile bi bishi rich ase de, mon de saishe koile, tai la kam de saishe koile. Poor Man kili tai, Awang Poor Man kili naam di ase, itu la pra shuru kurna moi jun topic one after another inia discuss kurna jabo. Etia tak tai machine inai kobo. Machine kam do like, see, Bible pura manu pra hi kuru la kotha nohoi. Machine in the sense ni chu ki pare ase, bhal kam ekta, manu ekta bachai dise, duk jaga de apni tuki kena manu logore sacrifice kurise. Kotha pra hoile bi manu ke ekta relief ekta dise bole, everything turn to a machine. Aro tai laga YouTube channel khola sa sa pra shuru hoina kitia dekhise bishi inspire kurise. Aji log pabo parise kile tai Dimapur de tai laga gao bi olop thik nohua opor de tu ahise. Aro even itu la topic de bishi mane surprise ekta happen kura aro Naga manu khan la bhal laga kotha bishi ase de koina moi sob discuss nokura age de apni khan ke highlight kuri di ase. Anyway, Awang, log paina khushi pai ase de. Media ki dikhi na thakise na, thaki na aya bishi bhal kurise de na. Kitia din ahibo enia discuss kuribo aro moi la family members khan opor de bi tai tu apni la views khan share kuri dibo bishi wish thake. To aji to bhal din ekta karne moi accept kuri ase aro moi la family members khan bi same bhabna kuri thakibo koina hope kuri ase. So moi question to enia ekta ase, moi bi bishi rough ekta kotha to moi la bhabna sob hudi jabo, apni bi apni la bhabna he para tak enia share kurna jabo, apni la experience opor de kotha kuro de. Apni, you see, first channel opor de jabo. YouTube channel khola laga starting ekta koi sabo. Moi YouTube channel khola dona thakise 2020 aro 21 de lungs operation kuri thakise. To etu time de moi la sadi pra video khan aro photo khan loina paise. Moi enaka lungs de pipe ki khan fitting kura la aro moi bishi patla hoi kena bishi kala thakise. To etu khan la pura enaka paise, to etu bi moi soram napai na ekta phone kinise, baba aro ama ke ekta kini dibo na koise, to ekta kini dise. Etu phone prai moi manu khan nisaile bi moi ekla hoile bi sabo, moi la life karne koina moi enaka photo aro video khan naharabole karne. To moi ena rakhi thakise, to etu bichire olop olop support ahise, etu bichire moi enaka banai na shuru kurise. Acha, apni operation hua. Hoi, hoi. Etu para mane just jitise. Hoi. Bhal hoi kena. Hoi. Expect nakura bhal din de ahara, khushi la na. Hoi. Etu karne banai na shuru kura aro ase. Phone kian harai se bole to mane etu photo khan to harai jabo to ni. YouTube te thakise bole to pai jai na, kita bole bi mohan sabole pare. To etu kunuba manu khan kina thakise bole to mane moi la YouTube te moi la video khan na takhan na sabole karne testimony type te ekta na thali na start kura ase. Testimony type te na. So guys, ami understand kurna thakibo etu. Aro see, etia apni la naam opor te jao de. Awang Poor Man enia likhi ase ami na. To Poor Man in the sense apni kuntu angle te apni la naam opor te Poor Man likhi ase? Apni laga health hisab te poor koi ase na, family hisab te poor koi ase na, kuntu angle te loi kena etu Poor Man tu use kuri ase? Thik ase, bishi jon para ena koi thake moi ke Awang Poor Man, Poor Man kile loise koina moi ke bishi jon para ena koi thake. Hoi, mohan la ghor te to enaka ase, mane ida khabole saman tak to ase, bishi ase nohoi, ase ida khabole saman to pai kena enaka ase, hoile bi moi Poor Man loa hisab te to enaka ase. Moi ke dimag te ekta ahise, bimar bhal howa bishi de, lungs operation lowa bishi de, bimar pura clear howa bishi de ekta ahise. Moi to Christian jaga te jonam kura ekta ase, Christian family te jonam kura ekta ase, to moi belief line te to bishi down thakise naki. Acha. Na bishi enaka poor thakise naki, na belief kura line te to. To moi kita Isor bisari kena aro Isor te prarthana kuri thakise, etu bishi de sob manu para koise, apni to muri ja, jinda hua ase de, na coffin box te thali koina thaka time te jinda hua ase, Dimapur te ena lui jai na, ena jinda hua ase. To apni enaka bimar hua time te prarthana kura bi bishi barise na, na gyan goi rakhi se, etu bishi de moi realize hoise. Moi bishi bia thakise naki, prarthana nokuri ne, Isor nibisari na thakise naki, to belief line te moi ekdam poor ase, to etu para moi Awang Poor Man koina etu para khulise, etu bishi de moi kunuba bura buri video khan singa ama baba khan te moi enaka mota puri jai ase, to kunuba khan Awang Poor Man enaka likhi na ase, bura buri khan te ena mota puri na ase koina ena takhan enaka saise koile tu moi ke question hudibole ase, moi jane toh. Etu biche te moi ena la line te ena mota puri na jaise. Etu pra kile Ishwar enaka bhal ase koina moi Ishwar laga bi message dibole karne moi takhan enaka hudise koile tu enaka moi answer enaka dibole karne enaka khola la ase. Yeah. Thank you so much. Very inspiring story. See, Awang Poor Man koile tu moikhan ekta line de bishi viewers khan ba etu bhabna kuri thakibo. Same moi bi etu bhabna kuri thakise. See, apni khan nichu la condition, etiya moi bi ekta dukhia manu ekta ase. Apni koa nisina khabole hi pai na thaka. Same thing apni bi etu koi ase. Itu line de koi ase niki bhabna kuri thakise. Hoile bi apni ba koi ase, like religious way de, Isor la line de ekdam dukhia ekta thakise. Isor ke yaad na kuri kina bishi din jai dise. Hoile bi apni ketia mane age de takhan ba koa nisina coffin box ba ola ekta nisina ekdam serious bimar ekta ba bachai dia pichete realize kuri kina itu tu dia ase na. So hope kuri ase etiya se apni la kam tu bishi rich hoi ase. Apni la naam tu, channel naam tu Awang Poor Man ase hoile bi ekdam rich ekta nisina feel kure. Kile koile bishi manu ami ke engage kuri ase, ami ke appreciate kuri ase. So ahibole din tu bi etu wish kura janai di ase. Aru apni ke ekta hudibole mon ase ki ase, ya single mother or single father aru bishi dukh pa manu khan, moikhan dukh ase koile, etu para bishi dukh moikhan dikhi jai. Aru etiya taikhan laga dukh dikhi ase koile, taikhan para bi taikhan para dukh aru dikhibo. Moikhan para taikhan ke dukh nisa sai ase na, taikhan para aru dukh kun dikhibo ki differently abled, disabilities khan, theng hath na thaka khan aru bishi dukh dikhe. Moikhan dunia te toh enika ase, nichu ase niki koile opor te pai niche te pai na. So etu dikhi na apni machine ekta nisna kam shuru hoise. So etu kam shuru hobole tu apni kunuba advice di na shuru hoise na, na ki laga line para apni dibole shuru hoise? Acha, na thakise. To akile akila olop add kuru aro. Moi etu video khan bhal na thakise. Etu pichete moi school jai thakise. To moi gao thik na thaka moi busti khorai ase de. To busti khorai na thakise. To khabo ghumabo na thakise. To baba para koise, apni tu video upload kuru, upload kurise na kura nai, ena koise. To kurise koina tai ke khuli na dekhai dise. Etu piche te khabo ghumabo nai thaka para tu tai mola baba tu busy ase. To tai ke 3000 pai, hoile bi kata kati kurina 2000 pai, every month laga 2000 tu moi dhore. To etu baba koise 2000 every month dibo, kunuba bura buri khan khabole lobole nathaka khan bishi ase, moikhan side te toh. To takhan te eni chawol 1 kg 2 kg hoile bi kiba khan sabji khan kini na di na banabole mon ase na nai, sorom ase na nai na koise de. Baba, apni hi dibo paribo koile toh chalo moi banabo, ki ase na? Ena koise toh baba para every month moi ke 2000 di di ase, biji la be ba la na. To etu para enaka banai banai na jaise. Etu opor te support bishi pai ase, moi bi enaka support bahar para hi moi enaka asti asti kuri ase. Etu opor te enaka moi la enaka kam dikhi na kunuba khan enaka recharge kuribi, nohole ena ena kuribi, ja khabi enaka na. Bishi modot kura khan bi bishi ase, takhan te bi sai na thakibo, brother Dinglem laga video te bi subscribe nukuri na thaka khan bi kuri dibi. To enaka dia para moi idak toh bhal para enaka jai ase, moi la video khan to. Acha, hey, thank you so much. Aru Awang la baba para sai thakise koile etu baba opor te etu message bi di ase ki Awang apni jun mili kina baba bacha mili kina ekta machine kam te support kura. Aru tai thik kam kuri ase apni jani kina manu opor te nichu dukh thakile bi etu pahori kina etu enia kura toh bishi manu ke inspire kuri ase aru ahibole din te bi aru bishi wish kura aru eki logote ekta time bhal din ahibo koina moikhan hope kura bi janai di ase. Apni ke apni birai jaren de ki ekta mon ke touch kura etu dukh pa major te bishi apni ke bishi touch kurina aha la jaga ekta kobi koile. Acha, ena koi dibo, first day family ra chari dibo baba mahan la na. To enaka banai na jaram de video banai na jaise to etu kunuba bura buri khan de to blanket nai. Ena hoa ba to Sangtam ekta family ba dise de, 10,000 dise, blanket kini na di dibo na. To etu para hi moi takhan 10,000 dia para etu puisa loi kena moi ena berai thakise. To blanket di di kena berai thakise. Etu pichete channel tu olop grow hoise. Aru support kura bi. Etu pichete Obe Busti jaise. Obe Busti te moi jabole karne bishi planning kuri thakise. To brother Frank Cup tai bi YouTube channel khuli na ase. Tai para, Awang apni kuntu jaga te berabole ase, one week karne tai para loi kena berabole dibo. Tai la gari loi na ahibo kena, tai one week karne moi ke enaka tai ba kuntu jaga te jabole ase, tai enaka bonchai dibo na, tai enaka Obe Busti last time te, last week te na kori tai enaka Obe Busti te tai la gari ba bonchai dise. To ena bonchai dise, to moi bishi shock. Ena aya moi la channel te bi ena dangor dangor manu khan para sai ase, moi bi enaka bishi khushi ba ase idak bi. Aru etu opor te pusung din te ida moi Dimapur te aha ase, apni logote bi log na pao thaka ase. To moi Dimapur te ahai na ase, amni bi etu howa para moi jun na log pa ase. To Pusung din te ekta Sima manu ase. Tai ki department ase, tai ki kura ase, moi pura tu nokobo. Sima manu ase. Ekta sir ba moi ke phone kurise. Tai pra moi la number bisari na phone kurise. To amni kina kina ase, enaka koi na thaka majo te tai na theology puribole karne to amni kina bhabna kuri ase, enaka koise. To Theology puribole, pura to puribo hoile bi sponsor ekjon manu pai kina ase, moi ena koise de tai ke. To amni kina hoile bi amni Dimapur te ahibi, ena koise. To moi Dimapur te ahise. To tai pra free treatment ekbar bi loise na loa nai, ena koise de. To moi free treatment to kila poisa ba naloi na, thousand lakhs jai ase. To moi lobole para nai, moi naloi na ase, ena koa pa to tai Zion Hospital te tai free treatment, tai laga poisa pra kiman jaile bi tai puri dibo koi na, tai pra moi ke treatment di ase free pra. To Isor bi, Isor bai rasta khula ase naki koina. To ida koa nisna duk tu bishi duk ase, hoile bi ida khabole saman ta ase, hoile bi enaka na thousand, thousand phelai na jabole ta to nai, nai, takat nai. To ena bishi moi ke bi miracle kam enaka kuri ase koina. To bi janai ase. Aya, thank you so much. Bishi inspire kurise, guys. Apni khan bi tai la kotha huna time te ekdam mon de, ma mon jiti kena aru mon khushi pai na thakibo koina moi hope pra janai di ase. Number one, Sangtam families khan, itia naam tak bi nakobi koi ase. Naga manu ke, mane, eneka manu bishi ase. Mane, ekdam healthy thaka, belief line te. Moikhan bhabna kure, bia manu khan bishi dikhi na, sob to Naga manu bi rough ase, sob to Naga manu to bia ase, hoilebi positive thaka, aro mentally strong thaka manu bishi ase de. Si, Sangtam, ama khan Sangtam enia he kobo, tahan la family members khan, tai la side pra bi 10,000 blanket tai phak kurna bila to, tahan pra sponsor kura ase koi ase de. Hoilebi naam khan enia ase, enia ase, pura details highlight kurina tahan advice thaka nai na. Aro si, etu bishi de, itia moi thanks dia, second point laga moi koi di ase. Brother Trongkap na, tai pongja, tai pongji kena, tai la gari bi loi jai kena. Aji yate screen de nahile bi, tai moikhan logote, eke logote ase. Tai bi pongji na, sacrifice kurina, jaga te tai bi offer kuri kena, tai ke guide, tai pra guide kuri kena, tai jun eman dur ase, hoilebi loi jai na etu jaga te pongji na aha ase. Moikhan etu opor te discuss kuri ase. Brother Trongkap tu kun ase apni khan Bhal para janibo karne, tai bi influencer ekta ase, aru corruption against, corruption laga bhal hobo karne bishi fight kurina aha manu ekta ase. Link tu moi description te di ase. Ami khan sai kena support kuribo karne, aru age te bhal kam moikhan society karne kuri jabo karne moi number two point te etu bi highlight kuri di ase. Number three point tu, etia brother Awang para koa nisna miracle ekta happen kurise ki, eneka happen kurina jai ase. Tai bi bhal kam kura para, bia kam kurile bia la fruits pai, bhal kam kurile bhal la fruits pai. So, ami pra kura tu bhal kam kura karne ase. Keep going. Etu rasta te jabole moi bi wish kuri ase de. Aro yate ahise koi tai age te tai pra explain kuri dise. Aha time te Sima baba ase koi. Tai call kuri na, ami etu treatment, tai la bimar la tu moikhan sob janise. Treatment tu retreatment na jani nisna ase. Ami jabi Zion Hospital te kiman poisa jai ase tai dibo. Hoile bi tai advice thaka nai ki, ene amoi la naam koi dibole na. Aro naam kobole tak pe allow thaka nai de. Isor janile hoise na, aru tai ke madad kurile hoise koa la offer moikhan opor te pa janai di ase. Etu uncle pra sai thakise koile, Sangtam la family aunty uncle khan pra sai thakise koile, ami khan ke salute di ase de koina, etu tai opor te ami khan madad kura aru manu opor te ami khan la through pra, tai ekla pra para laga nohoi koile bi ami khan family members, tai la family members khan madad kura pra etu jaga te pongji ase aru ahibole din te bi bishi jaga te moikhan ekilog milise koile toh na pongja jaga na kura toh kuri jabo koina expect kura bi etu janai di ase. Anyway, etia Awang, moi jun topic one after another jai jai ase. Etia apni ekta kobo ki, ahibole la din te ami wish kura, ki kuri na jabo ami la plan ase. Etu apni la content opor te, ami la kam opor te. Acha, moi la content opor te tu eneka ase. Brother Awang, apni first payment ahile tu ki kuribo? Mane bishi jon comments dise de. To takhan de koa nisna moi pura kiman ahise, church ke di dise. Aru second payment ahile tu, ida bi moi obe busti, ena la diet nisna busti de, aru kunuba bura buri khan khabole lobole na takhan de bi, ene aro bi YouTube te puisa ahise bole to. Aro moi etu puisa hi enaka loi kena aro enaka di dibo, aro baba la bi every month 2000 moi lobole ase. To etu khan bi pura loi kena moi enaka madad kuri na berabo. Kuntu kuntu bosti hoile bi etia kile bole to ekdam dur jaga to moi pongchibo na pare. Kile busum din te pongcha bi pura thon ka pura dia karne dai ena moi enaka pongchibo para ase. To ida moi thin ba berai na bonai ase. To kuntu jaga te jaile bi moi ba thin ba berabole saman pongchibole para saman tak na, na etu la bosti jai kena moi ki ki hoile bi moi enaka dina berabo koi na etu. He planning kuri ase, hoi. Aiya, thank you so much. Aru etu family members khan opor te tai ke pray te madad kuribole nichu ki pari ase, etu line te madad kuribo karne moi advice di ase, moi la suggestion apni khan opor te etu share kuri di ase. Itya tai itya kuri kena aise, moi khan aru mili shukuli bishi dangor kuribole moi khan hope kuri ase. Etu karne itya brother Tronkap moi khan tinjun discussion ekdam heavy ekta thakise. Brother Tronkap pongjise, tai la experience share kurise. Tai tu tate thaki na tai para start kurina etu machine la kam tu shuru hua ase. Itya moi pongjibole wish kura tu tai jun opor te moi koina ase. So ek din tu bhal din tu moi bi tate pongji kena moi khan sob karne aru Awang kurina thaka opor te moi khan bi plus point ekta di kena bishi dukh jaga te moi khan bi dukh ase sob manu hoile bi. Moi khan para bishi dukh, suku khuli na para, half pant hi na thaka khan de, half pant ekta lagai dile bi, juta ekta dile bi, khabole ekta cup hoile bi, chawal dile bi, etu tu dangor blessing ekta ase. Etu karne moi khan de ekta cooperate kurina etu din de pongchai dibole moi khan pray kurina madad kuri thakibi de koina apni khan opor te janai di ase. Next week jabole ase na apni? Next week tai jai jabole ase. Next week Dimapur jai jabo. Aru etu naja age de kunuba tai ke contact kuribole mon ase. Nohole kunuba etu jaga te bishi dur ase, sob manu pongjibo na paribo na, hoile bi apni pongja karne apni la saman, second hand la kapor ekta hoile bi, eta mithai ekta hoile bi, chewing gum ekta hoile bi, apni la side pra through Awang pra kiba ekta pongji jabole mon thakise koile toh apni khan tai ke contact kuribo pare de koina moi janai di ase. Instagram moi la link di ase, tate apni khan comment kuribo, moi contact number direct apni khan ke assist kuri kena apni khan kotha kuri dibo pare de koina etu bi apni khan opor te janai di ase. Last but not the least, apni ke last question ekta moi hutibo, moi la family members khan de face kura toh apni first time ase. Bishi manu khushi pai na thakibo, moi hope kuri ase, moi khushi pai hisab te, aru sob manu khushi pai hisab te. To apni moi la family members khan opor te eku kotha kobole thakise koile message dibo pare. Thik ase, brother Dinglem de kun kun pra support kure ase? To mujhe la video bi bhal ba end tak sai na thakbo na hope kure ase apni khan bi. To ida bi apni khan hodai brother Dinglem de support kuri thakbi, tai laga kam ki ase apni khan sob jani kena ase. Ida to moi khan enaka milai na kam bi enaka kuribo aru tai laga channel te kila kila hoile bi barata to enaka support kuribo try kuribi, share kuribo try kuri dibi. Aro brother apni ke bi bishi thanks dia ase. Kile moi to ena na YouTuber dangor dangor khan logote ena log pabo na to moi sapna te bi bhabna kura nai. To apni bi moi osor te ena aha para moi bishi khushi paise. To Dimapur te ahai na ase, apni log pabole aha karne bi bishi na thanks dia ase. Asol to apni para nohoi na to moi para bisari na ahibole thaka hoile bi, moi ke dakat na thaka para apni enaka bisari na ahaise. To sabi kiman humble ase brother Dinglem to. To brother Dinglem te bi hodai support kuri na thakibo koina etu janai dia ase. Thank you. Thank you so much. See, tai la kotha moi ke bishi humble ase koi ase bole, tai hi kiman humble ase etu kotha bi apni khan kotha para janibo pari ase koina hope kuri ase. Aru see, tai la humble words ekta nisna, tai la kam bi kind te, humble te, manu niche te jai kena ekta manu uthai dibole, manu sas thik para nalo manu ke sas pongjai dibole enika jaga te kam kuri jai ase. Tai karne hodai moi khan pray kurina madad kuri dibo. Napahori na koi ase apni khan opor te. Moi naam bi opor te likhi na di ase. Link duita moi la description te di ase. Apni khan Awang Poorman koina brother la thakibo, aru ekta brother Tronkap laga tai la channel ekta moi dina ase. Etu duita te bi subscribe kuri kena, tai khan bi social worker he ekta ase. Tai khan la channel saile apni khan etu tu regret khabo la tu nohoi de koina moi la viewers khan opor te bi janai di ase. Thank you so much for watching, aru keep supporting by like, subscribe and share for more updates. Khushi pai ase. May God bless you always.